Hega, niduheñu. Mati, niabübunu gain. Ñate gain, nati. Mati, mati hadaguña. Katoun niduhe, sun tau hani bagaina guya wadüga, niduhe. Mati, mañuhali luagu buga híbisi, agali luagu, agali. Le buga, lañu lun garaban láguni. Ruguma, ruguma. Ruguma. Te fuerza ti mati tau prensa to. Pero se meti mati gete, mati kau ligía. Dime ti mati. Más ati. Ahí, nati. Ya ti lahü houa, ya ti lahü houa. Ya lahü houa, niduhe. Ita wa material, sun accesorio ni ta, no awaba. Ya geti walaña houa. No maña hato ya ka muta aña hatubi. Oh, okay. Atahú dukua ibraha abahün angu. Lauti panel solar le bede mahina le, o lau gas? No, lau gasolina. Okay. Lau gasolina. Panel solar, wei, súndi megawase amén lan megawase ya, abati, ya, lula. Laguñe duna wadau manu, boy, naba. Ábati ladun aguleiti. Ítale. Kati híribei, noufuri? Lida aban, niduhe. No, ka híribei? Nuguya, baba, Celia níribei. Oh, okay. Celia García. Oh, okay, okay. Ya, nuguya mañali ya. Oh, okay. Awati nadügü me ereba mañali ya. Ya, ya. Porque be gilete hubao. Wa waswa. Más ati? Ati tamba, ati luagu ereba guentó? Ah, ereba guele ya, nati, 50 fiadu. Oh, okay. 50 pesos la torta. Bueno, hasta uno gu ya lau le de lugundu mi bedua. Awadiga mai de. Awadiga mai de, yeah, sí. Yeah. Ébantu houn ya pan de. Nati duna le. Ai mangera iba boy ubatugi. Ey, ganamos, patio. Ahá, tua ereba me. Átiti luagu, ajá. Eso aquí en la casa comprándolo por unidad es 40 lempiras. Pero sí, a mí nada, por ahorita. Eso es lo que le estoy vendiendo a 40 lempiras. El marote está a 100 lempiras. Ya, y el marote sí ordenado. Ake ti lumeigo, átiti oun hani? Que suti baxi tua. Sun baxi tua, tengo lun Punta Gorda, Roatán, Punta Gorda. Oh, okay. Ordenan 500 casabes al mes, todos los meses. Átiti, átiti luagu hani, ya. 50 nuna ni lun, lun la lubra ni la. Pues, con baxi. Ya, pero. Porque luagu lanügüniwa. No, ligía fáñeirubei lanügün, fañei le gasi lun nidin íchigei lun Seiba. Oh, okay. Ligía fáñarubali sun, fáñati la, fáñarubali ereba nun 50 lempira ka aban. Ah, bueno, ya. Sun le ereba, sun ligita yagüta. Ani kei bui, sedü sa ereba ya muna dorale. Ah, okay. Ahí. Okay. Pero yati Limun houn nanigu ya Limun 40 lempira aban ereba. Bian fiadu. 40 fiadu aban ereba san. Ake ti mei, ati luagu hani. Siñati nariñaguni ligía. No, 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 siñati nariñaguni ligía. Anhein ya Limun, aban marumaruti 100 lempira lun encargar bani. Ereba, 40 lempira ka aban, moun limuna ya keinugu. Añein iguaña hora le, afena, sangü bei dimí ereba hadügübei. Ajá, te. Sí, te saman sana ara, bu numa ya la le. Ah, big. Ka buidu, ka buidu, wei. Misa te busa todo mundo más. Ka ya megei be. Aba busa de un fión. Wei, mata ahí está. Buiti matita, porque ya nadie se da cuenta de lo que tú estás. Sí. ¿Ya? Sí. Y, hombre, ¿y cómo está la cosa? ¿Cómo está la vaina? No, todo bien, yo todo la vez bien. Ayer que pasamos, por las horas de la tarde, vimos un carro, un pickup ahí, creo. Añaha, añahiña practicar. Bale buidu baya tabaganba hayanuha lau Garifuna. Abana biamana baganba hayanuha lau chumagü asi besi lau lau ba lau ba Garifuna hayanuha. Sun ñein ha lau Garifuna. Practica hama lau Garifuna hayanu. Ña likanchama sangaraya. Ya que hafi da. Bugini tábutina bali. Ka buiti namulenu? Ah, di. Kada agu bei. Kada agu, somos para práctica. Oh, ya. Ka biri, mama? Daria. Daria. Daria, ka bánibei apellido? Daria Guerrero. Oh, Guerrero. Oh, ok. Amu tumati buidu bei tabu nabalia. Oh, ya. Ka butu practica huma? Al domuru. Oh, ok. Bueno, tei talu bahinga? Ok. Mundu gubei to. To abati dibu. Dimina, chata to. Hati. Mata nimali to dia ya. Tiene. Hadaya dugu ha árabuna, ama dugu na ha. Ama, hamati. Pero ya famo ya, o ya hati, haga ya ha.